Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, kami dari Satlantas Polrestabes Palembang menghimbau kepada masyarakat Kota Palembang untuk tetap mematuhi rambu-rambu lalu lintas dengan menggunakan helm, tidak melawan arus, dan juga patuhi segala aturan yang ada di lalu lintas. Dan juga jangan lupa untuk tetap patuhi protokol kesehatan dengan mencuci tangan, menghindari kerumunan, dan juga menjaga jarak serta mengurangi mobilitas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek, baru kita ngomong imbauan. Gimana itu? Lawan arus ya? Iya, dak pakai helm pulo itu, Bu. Astagfirullah, knalpot racing pulo. Satu Irian 91. Masuk, Ibu, selamat sore. Ada taruna, Ibu? 86, terpantau di depan arah berlawanan satu kendaraan motor dengan tidak menggunakan helm dan terpantau knalpot racing, segera dilakukan penindakan mendahului dari mobil, 86. 86, Ibu, langsung melakukan penindakan terhadap R2 yang tidak menggunakan helm dengan knalpot racing. Langsung melakukan penindakan, Bu, 86. 86, dilanjut. 86, Bu, dilaksanakan. Sama visi kalau, Bang. Aduh. Selamat siang. Ya, siang, Bu. Mohon maaf, perjalanan Anda kami ganggu sebentar. Iya, Bu. Dari mana? Dari mana kita? Dari jalan sana, Bu, pokoknya. Bang, nak cepet, Bu, nak motong jalan ini, Bu. Aduh, tahu dak pelanggarannya? Nggak tahu, Bu. Nggak tahu. Nggak tahu bagaimana dari sana? Tahu dak ada rambu-rambu tidak boleh melawan arus? Lihat dulu surat-suratnya, SIM, STNK. Belum ada, Bu, kami masih bawah umur, Bu, belum ada SIM. Dia 15 tahun, aku 16 tahun, Bu. Berapa? 16 tahun, Bu. Madai. Desember kagek baru 17. Iya, rambut lah putih, bekumis pulo. Mana masker sekarang? Ini yang paling penting lah sekarang. Tak perlu lagi, Bu, masker, Bu. Tunggu, tahu dak Palembang di zona merah, Bu, ya? Palembang zona merah, tahu dak? Oh, dak percaya. Tahu, pura-pura dak tahu nih. Madai SIM dak tahu pulo, STNK dak tahu, zona merah dak tahu. Kami dak percaya, Bu, corona-corona, Bu. Kami ni sehat, Bu. Ambillah masker. Ibu ya, masker ya. Seumur-umuran aku dak punya masker, Rat. Sama, Pak. Baru inilah. Pakai ini, Bu. Pakai deh, pakai, Bu. Deh, deh. Bisa, Bu. Iya, iya, iya. Pakai, dak bisa. Saya kami pegang. Belum. Racing, Bu. Racing. Astaga, racing pulo. Ini masalah gitu, nah. Cak tahu. Dak pakai helm pulo, ampun DJ. Kepala ini lah kuat kali ya kalau nyentuh aspal ya. Mana aku ya? Takut lutut pecah gitu. Pala. Dak tahu, Bang. Kito telusuri bae. Siapa tahu kagek budak tu masih keliling-keliling sini bawa motor itu. Jadi, Cek, pokoknya harus dapat hari ini kito. Aku men dapat budak maling itu, kupelintir-pelintir nian budak itu. Sabar, Cek. Pasti dapat kito motor itu, Cek. Aku nak baca aku. Aku, jiwo aku ni malah tersakiti. Sarung lah budak itu. Aku jugo melok kagek, Cek. Iya, motor tu, Jum. Baru tujuh kali mayar, Jum. Jadi dibawa, cak mana hilang jadi? Iya kan, di depan rumah itulah, Jum. Oleh wong itu tadi. Ah, ya udah itu. Pokoknya kito cari sampai dapat ini, Cek. Ini kurewang nih. Budak-budak galak narkoba inilah, aku raso. Iya, pacak nian mereka. Kito bersyukurlah narkoba ni diberantas oleh Kapolda kito ni. Bagus nian, Cek. Jum, Jum, Jum. Ibu polisi tu. Polisi, lapor polisi tu. Ngapa? Caknya tu? Yolah itu. Kagek dulu, Jum. Cak merah-merah tu motor tu, Jum. Minggir, Cek. Iya, iya, iya. Ayo, aku pelan-pelan, Cek. Kagek dulu, jangan dulu, Cek. Sebentar. Kita tilang aja. Ambil kartu tilang, kita tilang. Bu, tolonglah, Bu. Dak, dak, dak. Jangan, Bu. Tilang, tilang. Bu, aku ngefans sama Ibu Iren ini, Bu. Udah banyak pelanggaran, nah. Aku follow Instagram Ibu. Tilang, Bu. Tilang, tilang, tilang. Aduh. Tilang, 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 tilang. Nah. Jangan ditilang, Bu. Siapo, Bu, bawa motor ini? Ini orang-orang dua inilah. Ini motor aku nih, Bu. Ini motor aku nih, Bu. Maling ini, Bu. Apa, apa, apa? Maling ini. Maling ini, Bu. Maling ini. Ini motor aku. Motor aku ini. Dio hilang depan rumah, ini wong malingnyo. Maling, Pak, di depan. Maling, Pak. Maling ini. Motor aku ini malingnya. Tembaklah, Pak, dia beri. Udah, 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 udah. Udah, udah, udah. Udah, udah, udah. Jadi ini motor Cek Daus? Iyo, Bu. Parkir depan rumah. Yakin nian? Plat nomor lah dilihat? Iyolah, Bu, iyolah. Oh, mak itu. Masih kredit ini, Bu. Makanya itu, Cek. Kalau nak parkir cari tempat yang aman, ini motor pakai kunci pengaman. Iya, Bu, iya, Bu. Knalpot racing pulo? Iya, Bu, iya, Bu. Tak boleh. Iya, kagek aku ganti knalpotnya, Bu, iya. Iya, nah, motor ini kami amankan dulu lah. Jadi barang bukti. Bawa, tak boleh. Bawa. Lalu lintas merupakan suatu urat nadi dan cermin budaya bangsa. Kondisi lalu lintas yang tertib dan teratur mencerminkan suatu wilayah memiliki masyarakat yang patuh dan beretika dalam kehidupan lalu lintas mereka sehari-hari. Saya, Kasatlantas Polrestabes Palembang, mengajak kepada seluruh masyarakat Kota Palembang, mari kita mengambil peran dalam menciptakan keamanan, keselamatan, dan ketertiban berlalu lintas di Kota Palembang. Hindari sekecil apapun pelanggaran. Balapan liar, menerobos lampu merah, tidak memakai helm, tidak menggunakan seatbelt, yang mungkin akan berakibat menjadi suatu fatalitas kecelakaan di lalu lintas di jalan raya. Aku yakin, wong Palembang pacak nian.